On-èsté avou lès powêtes walons. I gn-a combén ? 17, 18 djoûs, dji pièd l' compte asteûre. Dj'a monté su m' vélo, pinsant qu' dj'aleûve fé one pitite porminâde. Èt al chîje, dji m'a r'trové astok Dinant, à d'vant Bovègne, èt dji m'a anuti, dj'a passé li nût, li nêt, au pîd do tchèstia di Crève-Keûr, qu'èst su one tièsse di rotche au-d'zeû d' Bovègne. Èt volà qui, mètans 17 djoûs pus tård, dj'arive dins on viyadje, on gros viyadje di l'Émilie-Romagne, dji so co todi è l'Émilie-Romagne, qui s' no c'èst Crevalcore. Dji n' sé si Crevalcore vout dîre ç' qui dj' vôreu bin qui ça vôreût dîre, come dji vou. Mins come dji m' va dandjureûs anuti vêci, c'èst l' momint por mi di vos lîre on-ôte powête walon. Èt nos-alans lîre èchone on powème da Léon Warnant, qui l' tite c'èst Après. Après. Après lès longuès neûrès pådjes, vo-t'-là-st-al blanke pådje dè dîmègne. Vo-t'-là-st-è purète, å solo. Ôs-se lès clokes qui sonèt-st-à vêpes ? Après lès sî pådjes totes sicrîtes, vo-t'-là-st-al pådje qu'on pout r'loukî, qu'a dès-îmådjes. Wêy, t'èl vas dîre qui d'mwin n'årè dès-ôtès pådjes, dès longuès pådjes, èt qu' t'årès må t' pogn à 'lzès scrîre. Mins çou qui compte, sèreût d' savu, quand t' sèr'rès l' lîve, qué novê lîve qu'on t'ahèr'rè, èt quélès pådjes qui t'î troûv'rès, èt dè savu s' n'årè-st-on lîve. Après, da Léon Warnant. Après lès longuès neûrès pådjes. Là, dji m' va fé one miète dèl gramêre. Vos l' savoz sûr'mint, mins lès-adjèctifs è walon si mètèt pus sovint qu'è francès pa-d'vant lès nos. Èt quand c'èst qui li no èst au féminin pluriél, on mèt on « è » au coron di l'adjèctif. Lès longuès neûrès pådjes. Neûr à Lîdje, nwêr ou nwâr ôte påt. Mins çou qu'i gn-a d' drole, c'èst qui l'acsint ni tchêt nin su l' dêrène silabe, come i tchêt normâlemint è walon, mins su l' cène di d'vant. Çou qui fêt qu'on dîreut nin dès longuès pådjes, mins dès longuès pådjes. Èt brâmint dès powêtes djouwèt one miète là-d'ssus, pace qui ça done one musique one miète candjîye au walon. Li mèseûre, li bat'mint n'èst nin l' min.me qui d'acostumance. Après lès longuès neûrès pådjes. Willy Bal a fêt ça ossi dins saquantès powésîyes, là, li. Après lès longuès neûrès pådjes, donc, vo-t'-là-st-al blanke pådje dè dîmègne. Tote li samwin.ne c'èsteût dès neûrès pådjes, mins li dîmègne c'è-st-one blanke pådje. Vo-t'-là-st-al blanke pådje dè dîmègne. Dji n' l'a nin dit, mins one pådje, ôte påt, ça s' prononce ossi one pâdje, c'è-st-one fouye, hin, d'on lîve. Vo-t'-là-st-al blanke pâdje dè dîmègne. Vo-t'-là-st-è purète å solo. È purète, ça vout dîre avou one tote simpe tchimîjète, qwè, qui lêt vèy lès spales èt lès brès sûr'mint. Vo-t'-là-st-è purète å solo, solo à Lîdje, solê è l'Årdène, solia à Nameur èt à Châlèrwè, ou soya ossi à Châlèrwè. Ôs-se lès clokes qui sonèt-st-à vêpes ? Ôs-se, ça vint do vèrbe ôre, ètinde, èt c'èst li quèstion qu'on-z-ètind à twè, hin. Ôs-se, èst-ce qui t'ètinds lès clokes qui sonèt-st-à vêpes ? Là, on prononce à vêpes, à vèpes. Après lès sî pådjes totes sicrîtes, sî pådjes pace qu'i gn-a yeû sî djoûs divant l' dîmègne, hin. Après lès sî pådjes totes sicrîtes, pår sicrîtes, vo-t'-là-st-al pådje qu'on pout r'loukî. C'è-st-one pådje, lès pådjes di d'vant, bin, i gn-a one saqwè di scrît, mins cit'èle-cile on pout r'loukî, on pout r'wêtî. Vo-t'-là-st-al pådje qu'on pout r'loukî, qu'a dès-îmådjes. Wêy, t'èl vas dîre, wêy, c'è-st-one façon d' dîre, normâlemint, enfin, à Lîdje min.me, on dit awè. Wêy, dji m' dimande si ça n'èst nin tot-n-alant su l' Hèsbaye qu'on dit wêy. Wêy, t'èl vas dîre. Donc, wêy, vêci, ça vout dîre awè à Lîdje min.me, oyi, wayi dins l' Namurwès. Wây do costé d' Nivèle, enfin, voilà. Li contrêre di non.na ou nèni, qwè. Wêy, t'èl vas dîre qui d'mwin n'årè dès-ôtès pådjes, dès longuès pådjes. Èt vos-ètindoz come i rivint todi avou li « è » au coron d' l'adjèctif. Po fé come one musique, come ça, come one arguèdin.ne. Wêy, t'èl vas dîre qui d'mwin n'årè dès-ôtès pådjes, dès longuès pådjes, èt qu' t'årès må t' pogn à 'lzès scrîre. T'årès må t' pogn, ou à dès places qu'i gn-a on dit ti pougn, ti vas télemint d'vu scrîre dès pådjes qui t'årès må t' pogn, finâlemint. T'årès må t' pogn à 'lzès scrîre, à 'lzès scrîre, à lès scrîre, si vos v'loz. Mins çou qui compte, sèreût d' savu. Savu, dins l' lîdjwès on dit ossi saveûr, dins l' namurwès on dit sawè, dins l'årdinwès on dit sawêr, à Châlèrwè c'èst sawè ètot. Çou qui compte, sèreût d' savu, quand t' sèr'rès l' lîve, quand t'èl sèr'rès, quand t'èl riclôrès, t'årès tot fêt d' lîre, quand t' sèr'rès l' lîve, qué novê lîve qu'on t'ahèr'rè. Novê è l'Årdène èt à Lîdje, novia à Nameur, à Châlèrwè. Qué novê lîve qu'on t'ahèr'rè. Hèrer, èrer, vos prononçoz li H ou nin, sorlon qu' vos-èstoz d' Lîdje ou nin, ça vout dîre tchôkî. Mins ahèrer, vêci, ça vout dîre tchôkî por mi, di ç' costé-ci. Qué novê lîve qu'on t'ahèr'rè. Èt quélès pådjes qui t'î troûv'rès. Quélès pådjes ou quénès pådjes, à dès places qu'i gn-a. Èt quélès pådjes qui t'î troûv'rès. Èt dè savu s' n'årè-st-on lîve. Èt dè savu, èt do sawè, èt d' sawè, s' n'årè-st-on lîve, s'i gn-aurè on lîve. Volà. C'èst Après da Léon Warnant. Èt dji vos r'troûv'rè d'mwin po continuwer à fé nosse pitit toû dins l' powésîye walone, à fé qui lès djoûs d'èsté pass'nut. Qui tot vos vaye bin.